Erai apaarasia 28 olap Omodokokiŋol opotu ituŋa luo Soroti City East Division olototu aicak aseta anu aseun eŋarenon lo egwoikini kesi kotoma airabet. Obu erioŋet lo aseo olimo Ariko Herbert Edmond kwape etelekaran aseo. Kotoma Airabet Wok osabiti kalo ijai ereikin arai aseo ŋin arai na ejai ailajara toma ido inyo bo akirot na ebeit ituŋa aisisiaun kotoma ke. Duc tupitete ikisila lu aseo, when a ballot paper or a ballot box tampered with, ebeit a vote ŋin ŋun cancelling, mam ebeit aimarakin toma o results la washa aggregated vote. Kwenye na umokin imarate. Arai ejeni FDC ebe mam NRM obu otup ikisila, ejai adieket na ebuna adiekun nyo kesi. Ani bepelo ejai aiŋaren ke Ariko kwape MP lo Soroti City East Division. Amisikin adiakar no obotakan, of course there are mistakes that were made. Otupakini ituŋa lu odumura anyunyura, and then he follows the promises lu obu ŋes osoma, then ianyu ne epedori atukokin ituŋa, reconciliation. Ekoto ituŋa lu ikamunitai toma iyene ke olacakinai. Mis nadi sodi na ŋin eyauna ipucu. Ijai kede Paul Oŋoet lo elomu opati loka FDC orai eŋican lo akiro nuka politics ido ijai kede Opolot Simon Peter Okwalinga, emeemba lo airabet lo egwoikit ituŋa kotoma obuku lok Kanyum ojai opati loka NRM. Airabet Wok arucokini ijo kede eŋarenon kon.